Ñaniw ukata juk'a aka tuqinakatsa, pero jilanakar katuqt'añän, janiw suyt'ayañ munkaraktant jupanakaru, jupanakax purt'anipxiw provincia Aroma, municipio de Patacamaya, uksa tuqit purint'anipxi, ukat jichhaxa walipin jupanakas tuqt'asiñ yatipxaraki, ay ukhamat, pero ukataki katuqt'añäniwa, jilata Eloy Altamirano, ex autoridad ukhamarakiw jupaxa, khaysa pachpa provincia, municipio de Patacamaya, cantón Ch'iyarjaqi, uksa tuqitwa purint'aniraki. Hermano Eloy, kamisaki arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukïpanay, walikpin purt'anawaytaxa hermano, aka wakichäwiru, kunjamakiskis provincia Aromax, kamisaki hermano. En primer lugar, juspagart'asma kullakita Carla, aka katuqt'amiwata. Jallalla hermano. Ukhamaraki, jumax jach'añchtawa aka programa Dialogando. Wali suma jach'añchta aka programa, uk nanakax isch'ukipxapintu aka municipio de Patacamaya, cantón Ch'iyaraki. Ukhamäkipansti, nayawa aka programamaru visit'irutawayta, aka jilampi, Marcial Castillo, jupaxa presidente. Chikt'atpach. Chikt'atpach, presidente de Centro de Acción de Residentes Cantón Ch'iyaraki. Ukhamäkipansti kullakita, jichhürunakax mä llakisiñ urunakaw utji, a veces qarparsanirakiw, puriñ munxiti, turpaki purirakisa, ukat turpaki puriraki, ¿no? Ukata, ukhama anchhich urasansa cantón Ch'iyaraki ukan jatantacht'askapkiwa, aka umanaka kunamsa utjayxsna, kuna proyectonakas lurañaspa, ukhama, uka amtäwinakaw utji, kullakita. Awasir ukhama janipur jat'añ munkiti, ¿apanaqtarakiwampi? Apanaqtarakiw, ukat jayakiw aparxaraki, ukat turpit jalluntaraki, pero janipiniw apartaykiti, sumpachxa, ukat wal yapunakas mä wañarañ muni, ukat. Wal ch'uqi jumanaka uksa tuqin achuyapta jupha, ¿ukharusti? Jupha, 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 ch'uqi, cebada, ukanaka, jichhaxa wal achuyxapxi jupha. Juphawa. Ukanaka achuyxapxi, ukat anchhax arunt'asiñ munta municipioxaru, al hermano Pedro Delgado Aro, alcalde municipal de Patacamaya, ukanakas yanapt'aparakituwa. Arunt'añ munarakta subcentral Tupac Katari, hermano Trifón Vega, subcentral Bartolina Sisa, kullakita Eugenia Castillo, secretario general de Cantón Ch'iyaraki, jilata Javier Castillo Quispe, jilata Junta de Vecinos, hermano Jesús Calderón, corregidor de Cantón Ch'iyaraki, Nicolás Quispe. Uka jilas arunt'añ munarakta wal jupax irnaqt'iri. Jupaxa wal thuqt'iri, guiatakpin thuqt'iri uka jilax Nicolás Quispe. Moseñataka jilax thuqt'iri, pero jichha maraxa corregidoraw tukutäna, ukat jan thuqutani, ukhamapax palkut uñch'ukt'arakini. Pero jayp'ur thuquntxarakini. Jayp'ur thuquntxarakini. Ukat kunats, ukat arunt'añ munarakta comunidadanakaru, comunidad Vituyo, comunidad Chusikani, Kapunuta, Vicarani, Calacala, Manzanani, uka comunidadanakar, uka nanakanxa, comunidadanakxa, cantón Ch'iyaraki ukan. Vituyoyamas mä jilïr yuqäkaspas as ukhamaw nanakata kullakita Carla, Chusikani, ukanaka, ukhamarus arunt'añ munarakta mä jilataw wali irnaqt'aski Chusikani comunidadatxa, satawa Víctor Laura. Ukar arunt'awayañ munta kullakita Carla. Jallallt'añän ukhamax taqpach jilanakaru, khitinakatix uksa tuqin ist'ukipxaraki, comunidadanaks sayt'awayaraktawa, ukhamat jupanakar jallallt'añän jistanapi, jichhasti kunasti jumanakax walipin wakicht'asipxarakpachäta inasa, thuqunt'añatak hermano. Sí, thuqunt'añataki ukhamarus, mä, nanakanxa celebratwa aka febrero phaxsinxa, aniversario de Cantón Ch'iyaraki. 44-ni marwa jichhaxa celebrkapta 44 años. Pero aka cantón asta wali, wali antiguo, desde 1948 ukatpachwa, mä cantonar jamuñt'atätan, pero ukhamanakar wali historia, wali jach'awa aka historia, wali katuratanaka, arknaqatanaka, ukhamanaka utjatäna ukat. Ukatwa comunidadanakax visit'apxitu cantón Ch'iyaraki ukaru, urt'ayañtaki mä acto utjani alwaxa, ukat a las 12 horasatrak mä entradaraki utjani, paqallqpach comunidadaw mantant'apxani aka entradanxa ukat. Ukaru jumar sawillt'awaysma kullakita Carla, ukan. Thuquntir sarañataki. Ch'ut thuquntanita, banda Mayas de Oro ukankani, ukata ukankaniwa Iberia, ukayamas ukankani, ukat ukampiw k'uchirt'asinit kullakita. Parejanakayamas jilapiniw kullakita. Inaskaniw, agritasiñatjamaskani kullakita Carla. Kunjamas jilata Martín sariñantanicha. Jilata Martínez invita tatawa jupa. Kullakitanakax ukhamarakiw, ukanxa utjki, ukampix muyt'anwapxata ch'uta, aka ch'uta thuquwixa, ichxay jallu pacha thuquwi ichxay, ukat. Awasir ukampix purindanan mamarax, como purindayapta, wal hasta ni ukat entradas sumpasxapxarakta ukat, pero ukatwa ichhaxa, como 44 mara amtkasinxa, uka ch'utanakampis, moseñadanakampis, ukanakampiw ichha festejt'apxaxa, ukatwa invit'ir jutawapta, aka comunidadanakaxaru, aka comunidad cantón Chiaraki ukanakaru akax pertenece, Bituyu, comunidad Chusicani, comunidad Capunuta, comunidad Vicarani, ukayamas Loayzatpin apanixa moseñadanakxa. Ukat ukampix wal k'uchirt'ayax, Calacala ukax ch'utaw chhamarax. Comunidad Manzanani ukax ch'utarakiw, hasta pasantinakan kunäxapxi walpini, aka achachilanakaxa, aka cantonapta wayntakix t'aqisiwapxarakitana ukat, aka allchhinakapasa, wawanakapasa, wali taqi chuyma festejt'ir jutapxa aka cantón Chiaraki ukar kullakita Carla. Ukhamakipansti arunt'awañ munaraktwa aka pasante de cantón Chiaraki, ch'utas residentes de cantón Chiaraki, pasante Exalta Castillo Choque. Ukham sataw uka kullakitaxa, ukat ukawa, ukayamas sapakiwa. Hermano, uka jutaskaspa todavía, uka pareja, así es como. Ukham wali k'uchirt'anwaspaxa, wal, mä, esta ya, apasinwas. Amtkañatak, amtkañataki. Iberia, ukamp contore k'uchirt'awan arumxaru, yamas wali, walipini kusist'apxa kullakita. Ukhamarusa, mayampis, mayampis, Kunurunakasi invit'awaysmaw. Akaxa, este, que mayorukiniwa domingo, las 9 de la mañana ukata. Qharur, qharur por domingo. Sí, 11 de febrero. Ukaxaniwa, ukat may qallantanix ya hasta entrada, ya hasta las 12 qallantan, ukat ya hasta, ukan ya hasta arumkama ya hasta thuqt'asini k'uchirt'apxa kullakita Carla. Ukat ukhamaru jallallt'awaysma, kullakita Carla. Y wakispaw Walika. No, a ver, katuqt'ayrakiñan, ch'archurarakiñan, mayni jilataru. Jilataxa Marcial Choque, presidente, centro residente, cantón Ch'iyarjaqi, provincia Aroma, municipio de tuqitrakikiw, jupaxa Ch'iyarjaqi tuqit. Hermano Marcial, kamisak, arumt'asiñani. Buenas tardes, bienvenido, hermano. Waliki, hermana Carla. Jallalla, hermano. Katuqt'apista aka programana, dialogando, ¿sabes, no, hermana? Wali kusisitaw nakan akchaqan jikxatt'asipta, Radio San Gabriel, nayrjatpach isch'ukt'asiña pueblon ukhamächixay, ¿no ve? Uka nayrjatpacharaki es que radio, hermana. Ukhamäkipansti, hermana, si k'uchisti awinkrakiw jutxarak, ¿no? Carnaval, uka aniversario, más que todo, jiwas tuqun amt'ataraki nanak cantonan aniversario. 24 maraw puqt'ani carnaval uru markan, o sea, uk urun, señal, ¿no? Ukhamarakiwa, hermana, arumt'araki naya, ¿no? Aka pueblo de Chiaraki, tal, isch'ukt'askaparakpachaw radios ist'at, ukhamaraki, ¿no, hermana? Ukhamar arumt'arakiwa autoridadanakar, hermanitanakar, jilanakar, ukham, ya hasta wakanaka, ovejanaka awat'apxaparakpacha uka pampana, como de costumbre, ukhamaraki, hermana. Ukhamäkipansti, arumt'arakiw, ¿no? Este, alcalde quinta sección Patakamay, ukarak, hermano Pedro Delgado, ukarakiw, ¿no? Hermano subcentral Tupac Katari, ukarak, tío Trifón Vega, ukhamarakiw. Subcentral Bartolina Sisa, Eugenia Castillo, secretario general de Cantón Chiaraki, Javier Castillo Quispe, Junta de Vecino, hermano Jesús Calderón, corregidor también utjaraki nanakanxa, hermano Nicolás Quispe, ukham satarakiw, arumt'atarakiw aka radiotxa, Radio San Gabriel, presidente de Centro de Acción de Residentes, ukarak arumt'arakma, Marcial Castillo Choque. Ukhamäkipansti, comunidadanakar arunt'arakixa aka pachanxa, a ver, comunidad Vituyo, Chusikani, Capunuta, Vicarani, Calacala, Manzanani, ukhamaraki, ¿no? Siete comunidadaniw cantón Chiarakixa. Ukhamaraki, uka celebrt'aparaki siete comunidadampacha aka 11 de febrero carnavalana, pero ukhamar amtata, ¿no? Este, unificada apañtak, este, aniversariom chikthapit ukhamaraki. Ukhamaraki yasni alist'askaparakpachawa, jichhanxa, mira, jutañatak marcar sas, ¿no? Alist'askaparak comunidadanakax, sapa mä comunidad, ukhamaraki nanakax invit'aparak uka centro de residente, de acción de residentes cantón Chiaraki ukham, ukstuqutpacha nanakax purint'aparakiw pueblorxa thuqurt'iri, ukhamaraki, hermana. Walikiw sañan, hermano Marcial, ukhamaxa taqiniw jawillt'atapxarakta, kamsarakis jilata Roger ampi. Comparsa de ch'utas choleros y sus lindas mamacitas desde la cumbre del Illimani rumbo a cantón Ch'iyarjaqi, provincia Aroma sarakiw ampi. Walipini hasta jupanakax khathatiyapxanakixa, uraqsa lij uksa tuqin bandampi. Jall ukhamata, ¿bandampiniw janicha, hermano? Bandampiniw, ukatxa moseños ukanakas utjarakinit, utjarakiniw, utjarakiniw. Moseños. ¿Qawqha comparsanakas ñapin wakicht'ataxa aksa tuqin? Paqallquwa, kullakita. Walik. Paqallquwa, este, paqallqu comparsawa utji, kullakita Carla. Primero, este, ch'utas Mayas de Oro ukawa, uka bandawa kalapsata apkapta. Ukat, este, Vituyo ukasa moseñompiw jutantiri, chamara ukhamarakipachawa. Chusikani ukasa ch'uta mä maraya mas q'alpin atipsuwayxapxita, kullakita Carla. Chusikani. Ukax wali. Atipañawistaxa ya. Chaxa hasta atipañawsnapxista, ukata ya hasta. A ver, chukanani kunapinirakis Chusikanimpi sasnawa. Waytasiñani sapta, esta. Waytasinan mas qhanaya, a ver, istsina ukata ukan jupanakax wali chaxa, a ver, ukax achilanaksna akham wali markachawayatana, cantonaptawayatana, sasna jupanakax chuymis ch'allxtasipxiw jilata Víctor Laura ukayamasa, uka jilatax Chusikanitawa. Ukax yasta uka ch'utarakiw, ukat Manzanani ukax ch'utarakiw, Capunuta ukax ch'utarakiriw, wal akanakata sarapxi residentes, residentenakan phuchanakap, kan wali walt'at, estenakay hasta thuquntapxixa, waynanaka, tawaqunaka, ukhamarsi hasta, este, parejanakaxa utjaskakipiniri ukat, ukhamarsi jawillt'as mayampis, kullakita Carla, sí, ukat jawillt'atarakiw aka alcalde de municipio de Patacamaya, hermano Pedro, jumax sapa maraxay compañt'iristax palkunsa, hermano Pedro Sánchez, presidente del Consejo Municipal de Patacamaya, jupas walt'ak llirt'ir palkutxa, premionakas apaniwayiri. Ukat jichhaxa, este, jallallt'askapta uka autoridadanakaru, sindicales, políticas, cívicas, ukanaka, residentenakas, aksanakats, sarant'apmaya sasnaw. Kullakita Carla, jawillt'iriw jutapta, kullakita Carla. Walik sañan ukhamaxa, akaxa pasante de la gestión 2024 sarakiw Exalta Castillo Choque, arunt'asiraki muy atentamente sasina, akaxa, akax tiene el grato invitarles a Plana Mayor, bloques invitados a la fiesta de los carnavales con mucha alegría, entusiasmo para derrochar mixturas y serpentinas a todos los bloques, sasinwa qhanañcht'araki, ukhamax jawillt'añan taqpacha, akaxa jilanaka, kullakanaka, tawaqitanaka, waynuchunaka, hasta jumanakax purint'anipxasmaw thuqt'asiñatak sasinwa qhanañcht'awayapxaraki, jutiri domingo, 11 urunak saraxkipan aka febrero phaxsita, aka cantón Ch'iyarjaqi, provincia Aroma, jall uksa tuqina, banda amenizada sarakiwa, Mayan de Oro, Mayan S de Oro sarakiwa, jupanaka walipin kusist'ayapxan, ukhamax jawillt'añan taqpacha hermanos, hermanas, purt'añan hermanos residentes sasina. ¿Kunas akhamanat urunak amtapxarakpachätan, hermano, qhanañcht'awaysnati? Yaqhip pachanakax thuquñaw saki amtxapxakiraktan ampi, pero aka costumbres y tradiciones ukanakax utjapinitaynaw nayrjapachanakatpach, ¿janicha, hermano? Jum amthatpachät, amthatt'aña. Nayraxatpach nayax chikukïrït ukhatpacha nayax amuyiritxa achachilanakas nayrax wali unidorin, janiw ancha thuqupxirikän ch'utxa, moseñada, tarqueada, Calacala ukama comunidad ukas tarqueada mantanirïn. Ukatsti jaqinakaxa, yasta, jilanakaxa patanxa, yasta, autonakan, kunas walïxapxixa, wali jups yapuchxapxi, ukat qullqinakaxapxi, ukat yasta ch'utanak apanxapxi. Ukhama yasta bandanaks yasta ukat La Pazat apxapxi, a veces fiestanakan yasta Orurunakat aptanxapxi, bandanak ukhama ukat. Ukat thuqhuñaxa utjapinitana uka Chiaraki ukanxa, ukat aniversario uka phaxsinxa 27 de febrero, uka fechanwa nanakax amtasipta mä aniversario. Ukatwa ukaxa a vecesax carnavalampi chikantiri. Ukat a vecesasti mä semanakarakiw jaljiri carnavalampi aniversariompi. Ukat jilanakax mä ampliadon amtawayxapxi. Anchhakax mayakïxpay jilatanak, kullakanak, kunatakirak wistamp, ans cantón Chiaraki uka aniversariopan ans k'uchirt'aninan thuqhusi, thuqhuñanakampi kunsa. Ukatwa ukxa nanakax mantienipta uka costumbre, paqallqpach comunidadanakampi. Ukat thuqt'asiptxa, k'uchirt'apta, ukat yasta lunisax yasta utawayxapxarakta, ukhama uka costumbrepiniw, kullakita Carla. Kunjaskis ukhamax jallallt'añäni, Pachamamarus q'ayacht'añäni, ukhamata kun mixturanakampi, serpentinanakampi, confites ukanakampi, walipin ch'allxat'awapxarakini, ukhamaxa jallallt'añäni. May kutimpis jallallt'añän, hermano Marcial, taqpacha jilanaka kullakanakaru, khitinakasa uksa tuqir purt'anipxañanakapa, uksa tuqin kun inakit katuqt'apxät, kun jan ukax yaqhipanakax, kun nanaka comparsat, kun hasta qullq mayipxi bandatak irsusipxañamaw sasin apsusipxarakir, janit uka utjkän, kunjamanisa? Waliki, kullaka Carla, janiw uka utjkänit kurañax niyas, hermana Carla, nanakax niyas invit'aparak, ¿no? La Paz markaru, Santa Cruz markaru, Cochabamba, Oruro, taqpach nueve departamento, ukhamarakiw yas Brasilat alist'askaparakpachas jutantañataki, Argentinata, Chile mar, yaqha markata, ¿no? Si ukhamarakiw jutant'a presidente, Chiarakiñanaka utjarakiw niyas uksa tuqunakata. Más que todo, arunt'atakipunirakini mayampi comunidades, kunama costumbre, ukham jutant'aparakini, niyarakini alistaskaparakpach, ni comunidad Bituyu, Chusicani, Capunuta, Vicarani, Calacala, Manzanani, ukham, uka thuqt'asirakinana tarderxa, uka gruponaka niya purint'anirakini, en cantón Chiaraki, Iberia sataraki, ¿no? Uka jach'a gruporak, ukham thuqt'awanani, taqpachan mä wawaki, ¿no? Ukhamarakiw la industria, ukan sarakin, hermanos, hermanas, taqpachan de cantón Chiaraki, ¿no? Ukhamarakiwa thuqurt'anan banda Mayans de Oro, ukham sataraki, ¿no, hermanos? Ukham, ukhamäkipansti niyast mä semanakarakiyast, jilja mä payurum faltkaraki, chhurutpach ukhamarakiw amt'atarakis cantón Chiaraki uksa tuqurxa, hermana. Muchas gracias, hermano Marcial, walikpin purt'aniwayapta, hermano Eloy, jumanakaxa ukhamata jawillt'irisa, amthapt'iri, akaxa anat urunakankasina walipin kusist'añän sasina. Muchísimas gracias, hermano Marcial. Gracias risiwtkirisa, hermana Carla. Waliki, jallallakipan, hermano Eloy, jallallakipan, ukhamax askinjama kusist'añän, hasta suma ch'uqi chuyma kusist'apxañän, uksa tuqin, jan kuna jan walt'äwinakas utjpat sasin sarakiñäni. Janiw kuna jan walt'äwinikas utjkiti, mä cantón tranquilo, wali munasiri, cantón ukham satawa aka, uñt'atawa aka cantón Chiaraki. Además, forasteronakax, además, wali suma katuqt'atawa. Ajá. Ya está, nanakax katuqt'apta utar, ya está, kun manq'itanaks alcanzt'apta, kuna kankitanaks luqt'apta, ya está. Kuna thuqt'anch muntasas, ya está, kuna parejitanaks wayxart'ayapta. Inani, wali, ya está, inani ukax, ya está, ya está. Iberi may suyantapxan, ya está, Iberiampi, ya está, paqarktapxan, kullakita Carla. Qhantayapxaw, ya está, ya. Ya está, sum qhantayapxaw, kullakita Carla, mayampis pagart'awaysmawa, ukhasum katuqt'apxista, kullakita Carla. Muchas gracias, hermano Eloy, walikpin ukhamat purt'anawayta. Muchas gracias, hermano Sañani.